Rikusha, a ver. No funciona, tayta. No funciona. Llukshinkimi kaymanta. Kay shimisapa, niki shimi rinkimi. Llukshinkimi. Ave María Purísima Santísima. Ricardo Ramírez. ¿No está funcionando? Está funcionando. Rinkimi. Rinkimi. ¡Atención, firmes! ¡Atención, firmes! ¿Pita kanki? Teniente Kalkuchima, de la primera fila del servicio de élite. Allimi, allimi. Llukshinkimi. Llukshinkimi kaymantaka. ¡Atención, firmes! Kier, dos, tres, cuatro. Kier, dos, tres, cuatro. Kankuna yallinki. Ajo. Llukshi, shimisapa, niki shimi. Buenas tardes. Buenas y santas, hermano. Y kunanka, ñukapaka, ¿pita kankiya kunanka kanka? Soy el hijo del gran padre, pues. Sigues igual de feo y gordo que antes. Ñukata ninki. Asinki. He venido para acabar contigo de una buena vez. Ñukata. Ñukata, ñukata waktanki. ¡Carajo! Kunan sí takunirachikaka. Soy ministro, chucha. Ay. Who's next? Soy el ministro, chucha. Mayka mishu kanki. Mi tierra se respeta la plurinacionalidad. Ashatallami kanki, llukshinki, llukshikrinkimi. A mí nadie me quita el poder. Y no me escupas en la cara. Ya vas a ver quién soy. Déjame vivir. Déjame trabajar. Déjame cobrar mis comisiones. Déjame vivir. Déjame. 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 Otra vez aquí. ¡Lárgate! Na rikurinchu.